Ano, ne leni süba nung, kechi nükjidong ka yur Education Forum of Mokokchung, iba ya tenzük, aji nai odang ashi nungbo kanga dang pelatsü. Iba tenzükba ya otsü ka lir na, ta ni shidi ni. Asenok to Aortem ya Samanirtem ta jateta lir süngdong na ji Land of Pioneers ta ka tsüka ji aika langa sür. Ta sür Land of Pioneer ta süba ji mezüngbur, mezüngbur ta südang ji. Lia rur külen to 1980s aser 90s nung to asenok shisa liok jenjang nung ya kanga lu. Tongtibangsa reprangba ji class 10 results ya. Ta class 10 results to joko tanga Naga lima tesem nungji oda jangartem rabo masü asü, kechiba sa pass percentage to kanga dang tachimba nungsa aru, ta saka iba nungji tangar ji tokser asenok Aor sasep nung dang reprang nung, Mokokchung district to kanga sa majung ya küm. Ta sür iba mapang nungji ni ano PhD joko tatem leni aruba mapang ka sa ji. Ta Mokokchung ni arua liba mapang ka nung kenü ka aser Temjentoi. Pa Mokokchung nung Deputy Commissioner liasü. Ta pai kenü ka kedangi phone asa de. Ta sür pai ashiba ji, tanü onok District Planning Board meeting liogo. Aser iba nungji, iba mapang nung SC Jamir ya Chief Minister asü. Pai kanga artsü ta sa de. Ya koda asü, ya langkabo sa inyaktsüla to. Ta jembiba sülenji, Wapang Temjentoi jagi ni bilemteta sa de ji, ta ni, onokji tanga shilem nor nung külemi inyaka, ta liasüba aruba. Ta sür pai kedangi jar, tanü yamaji onok jembiogo, aser iba nung ya na ya koda langka inyaktettsü, yaritettsü, suggestions kar lir mali ta sünung, ni pa dang ashia de. Mezüngbo ashiba maji, ni kechi inyakji tamasa tera pushiang, ta sür na. Tera ji pushir angatet nung, iba ja kechiba tsüngjangji, ajung majungji, aser koda sür otet süngdo, ta ji tamasa sür ya pushitsüba atema committee ka tentetini, ta sür pai, aji junger ta sür, iba mapang nungji sa item item ya koda, ta sür onokji DC bar kidangji, jatet nükong nangji sa. Ta iba nungji Akokba Lingasü, aserbo Limawati Longchar, pa TPR asü, Akokbaji onok külemi Fazl Ali nung tesayur, seminar asü kechi kechi asü, shilem aika nung, maparen aika nung külemi inyaka liba, ta sür yamaji, Limawati ja yamaji, ta sürbo People's College nung tesayur ka liasü Nandalal Ali. Kinungtsüji Longpatsür. Ta saka paji kanga dang tenendak nübu ka saji, ta paji jasem, ta sür iba denji, Changki nungra Moaba, paji youth temrong nung kanga dang shilem akiba nisung, ta onok punguji, aser iba nungji ni convener. Ta sür külenji onokji jembiteper hai, ta sür DC bai aji odang kechi nüngdakar aji onoki DC office nung jagi support agütsütsü nenoki inyakang. Ta sür joko study ji tenzüka de. Ta sür iba nungji onoki küm ka ajung majung ka kir report azülur yua lir. Ta kechiba Mokokchung district nung yamai result ya majunger. Ta ji shisa liok tera süngdo na ji. Ta sür iba mapang nungji akok tashi asenok Mokokchung district nung aliba yimtem, aserbo block tema semdanga ao, aserbo interview sa, tesayur den, ta aserbo student tem, ta aser odang tsüraburtem, ta ajakji jembia, ta aser report ji agütsü. Ta aser report ji agütsür, onoki ya ya bushiteta, ta aser tera ja yamai ya, ta yamai ya asa, ta aser iba tia nung lir, aser item ya inyak nung, odang shibai metet asenoki yanglutettsü. Ta aser tenzüka de. Küm chokaji 25 tema ogo iba Education Forum ya. Ta aser külenji joko onoki bilem DC nem joko report ji agütsü, ta aser iba ja, ta aser jembiteptsübaji, Temjentoi jagi pai officers aser asenok public leaders tem ya aika ja. Ta aser parnokji jar ajakji jembitepa ao, aser recommendation tentet agütsü. Ta iba recommendation tentetji süra mapa kümaotsüba atema ya asenok forum kaji tenzük nung koda, ta iba nungji tenteta de. Temjentoi ajiba mapa nung jagi ta südi. Ta aser külenji joko telok balalaji yamaji members ji südi aser tongtibangsajibo mezüngbo ya FDEMD ta aser tenzük, Forum for Development of Education in Mokokchung District. Nükla aser nükjidong jaji asadi. Ta aser külenji mapaji ishikaji inyaka ao, ta aser joko meranger saka tasüna südangji tera tiptema to inyakyimtem maru ta südang ken lorpai ter ya makoktettsü alitsü na ta bilem. Ta yamaji bilema lidang, kanga dang asenok Aor asoshi temoatsü tuluji, Wapang Imkonglemba DC arua de. Temjentoiji Imkonglembai melen. Ta sür, onokibo memetet asü, saka Imkonglemba jagi arur onok pushi. Ta sür kechiba pushi ta bilema li nung, pai ashibaji, ni Mokokchung nung talang ka melitettsü, pai aji temetetang, asenok nübur shisatsü yim yaji. Ta ni, taki talang ka ni melitettsü koka, ta saka mapang tatsüka, tsüngda nungji, ana nung focus asütsü, ta sür pai, kanga dang tejangja. Aser ibaji kaji medical, ta Imkongliba Memorial to tang kanga junga tuba ya iba mapang nungji agi langa sa waji. Aser kaji education. Anaji asenok nübur atema, renlok aotsü atema, tongtibanga, ta sübaji. Ana nungji dang ni, takok tashi meranga inyaktsü, ta sür arua, taji, pa arutsü mapang nungji süra kechi koma koda education atemaji asütsü ta sünung, Temjentoi jagi pa dang iba telokji yamaji lir. Ana ya parnok denji dang merangdang tetsü. Taji, ya koda asütsü, ta otettsü motettsü, ta ra ta liba mapang nungji pai arur, kanga dang ano, tashi agasa di pai. Ta sür, ni tatalokba rongnung ka, ibaji ka, lir ano, iba mapang nungji, ta, Wapang Imkonglembai arur, mezüng onok jateper külen, anabaji nung tana chirur deni, hai, ta südangji, katep tenzüka de, taonung. Anogoshi katepba mapang nabo nisung tepsetba do. Ta iba mapang nungji ni kanga dang tasüiba ja iba mapangji ka asü. Kechiba sa college tokotsü. College tokodangji army checking to kensitsü. Aser work külen to BOC nung to kensitsü. Baptist School Junction nung to ar tanga to lir Assam Rifle wore. Aser chuju ato dang to joko aji Keynor camp ato asü. Ta tanü kidang nungi college ya pusüba ya taküm marutsü, asang marutsü, ta tashi tao tsasenzüba mapang asa. Ta sü idangji kaki süngdi kari anir uli aruli ta süba na. Ta iba nungji ta tasitetba develop asüba jaji ka asa aji. Ta energy a joko anabaji nung ni, hai, ta ji jangja jangja bilemdang otsü jembi dang aruba jaji ka ji joko katep to tenzüka anga share südi hao ta süngyana nang ni ta sür. Iba nungjagi introduction ama sür, inyakbaji, pai kanga dang pa nübu tena, ta sü kari seminar ja, pai sanction asü, ta sü free coaching nor to tenzük. Ta sür külen to joko seminar, tsürabur den to achirur, ta sayur orientation to asür. Ta sür student tem career guidance to a joko takok ta shia no, langa merang danga ta shia sü. Ta sür onoki research asüba mapang nung question ka liasü. Ta sür ibaji, Mokokchung district nungi top 10 ni aitsüba, ta sür noki imlar, ta sür nung timba kati joko top 10 ji mi tetsü alitsü. Ta joko asenok to, joko timla samar. Asenokji, Kohima, Dimapur, tanga nungjibo, aor to tajunga tokar. Ta sür nung aji Mokokchung ta sür aor ta sür dangji, aji ibaji aka bentettsüla ji, aor ajak ta masü. Saka Mokokchung district ya kechi koda sü. Ta sür bai ba khuret ya sü. Ta sür iba mapang nungji joko first division atokar to amali. Ta ji first division kui atoktir Rotary Club nor mesüra school ya kya certificate to sempet nor agütsü sa parnokji appreciation, acknowledgement ji iba mapang nungji sü aru. Ta onok inyak dangji asür bangla koda ta sür iba onokji 1990 koi ka nung tenzüka last top 10 nung ishiba Mokokchung nungji Edith Douglas School nung 1986 ka nung liasü aji. Ta joko küm third ma top 10 jagi mai. Ta saka odang koda ta bilemer ta sür merang dang aru ta sür onoki bilembaji saka ajak to agi temulung akaja merang ata aruji. Joko kümshi to tera junga to aor. Ta sür ni bilem küm pungu tsüngda nung metettsü improvement to lir mali. Ta saka iba forum ji tenzüker küm asembuba nung top 10 ya de Queen Mary nungi. Ya, tang tesüngdangtsü. Ta sür ano küm ishika lir top 10 number 1 atok. Tanga ji Mokokchung nung SP lir aji. Oh, hao ni. Top 10 number 1. Iba ta shiji asenok ji atoka. Ta oda tangar ya kechi koma ashitsü aji balala ji otsü ji lir saka odang education forum tsütsülenji. Otsü ji yamaji aji aser joko ni yimya ka amaji. Kodang matric result adoktir, tamasa joko school ajak to bendener koba percentage shiba kechi koda. Ta yamaji inyaka ji aji odang joko yimya ka ama kümer, joko school timba ka kechi koma performance na award aji reprang asü. Ta sür külenji joko kümshi to first division to timba timba ao. Ta ji joko school-i present agütsüba to anüng aji. Ta sür joko la kümshiji ta reprang danga odangji joko küm ka noklang ka ajung first division nung. Ta yamaji na landmark ji reprang aor. Ta joko aji asenoka joko result tajungbaji oda yimya ka sa. Ta sür ni Mokokchung 2006 nung toktsü. Ta saka kanga dang pela, aji odang külemi tenzükertemi, maneni iba mapaji bener odar, ta sür FTMD ta sübaji, Education Forum of Mokokchung ta sübaji melen, ta sür tang iba tenüng nungji mapa renji odar aji. Ta ji otsüji talangka saka mezüng pa nükmen tenzükbaji, koda sür Mokokchung district nung matric result ya tajungba kümtsü. Ta ji asü, ta saka iba nungji imlabaji, tanglokerji kodang matric result ji junga kümdir tanga ajakji kongshia aotsü asüngdang naji. Ta sür kodang education nungji tajungba küma aodir tanga nungji aodang ajungtsü ta iba timla nungji asatiji. Hao ni, shidaka. Aji odang asenok education baji aji kanga dang tongtibang kechiaser iba ajanga odang tamajung aika nungi nübur nüji kümdaktsür. Anungji jail ki shibang nürbang school aika lapoa ta shi nunga nunga shiba do. Ibaji kanga dang shidaka ta asenok ya kizükteter aser nenok ama lenir tangatet. Odang aji kati dang masü saka odang külemi. Asenok tekam teper longjemer aji shisobang ajemer tanishir yamaji temulung ka sür inyakba nung takok anguba itemji angashidang tanela nung kutu ya tarutsü mangdang tulu yur inyak lasang ta asüba tayongzükba tuluka aji na nungi angazüker. Ano naisa inyakba temji aika lir item rongnung oda ya tongtibang ata asübaji asüngdanger masüngdangmer. Ta aji ano ni ka asüngdanger Indian Certificate of Secondary Education. Aji odang ICSE ajar na. New Delhi nung aonaka syllabus. Koma sür introduce sütet. Iba ya nai inyaka sünung. Iba indangja odang oya shidaktsüner di. Asenok education policy nung oshi tsütsülenji three language formula ta sür apply sa liasü aji. Aser ni bilem nung tang NEP ta ajar ta New Education Policy 2020 iba ya toka lir, iba nungjia kasaji aotsü aji. Ta medium of instruction baji nang kechi koma asüdir ta aji tang ajakji jembitepdar. Ta sünung three language formula ji ICSE ji central mesüra odang national board ka sünung, ibaji kanga dang sashia ka pendoker aotsüsa nüngdak. Aser ni research temer külen Mokokchungi meyipa arudang Jubilee School nungji board nung züngsem ka noktsü. Ta sür iba mapang nung three language formula nungji Hindi, English aji compulsory aji. Ta sür asembubaji Sanskrit liasü. Ta saka ni bilembaji Sanskrit ji asüdang nungibo asenok oshi asüba ya tajungba asütsü masü no. Ta ji sür board dang jagia, arogo jagia, hai haora ji sür joko mapaji tenzüktet, ji council Delhi nung lir na parnok headquarter ji. Ta council dang jagia zülua yamaji asü ta onok yamaji oshiji ibaji noknüa ta sür zülu ta saka textbook normally. Aser iba nungji akuro aserbo abam spelling committee kanga dang mejungi raraba mapang asü. Ta sür joko iba mapang textbook aliba temjia joko spelling to abangmi makizükba spelling nung ang liasüji joko kaket yanglutsüsa aküm. Ta ji onok ta sama zü meranga aikati yaria joko Jubilee School atema balaka textbook arenemtsü aji. Ta sür yamai inyakti ni ta sür yanglushia wor class pungu nungi Aoji noktsü ta sür ter tashi akitsü. Ta ji pungu nungi ter tashiji renemo tang mejenu amshiba ya. Aji Ao Senden Literature Board nung aji text ka ama amshidar aji. Ta ibaji iba mechi atema renemba. Ta joko council denji takok tashi correspondence ya kia parnok den zülur sür parnoki temelaba ji agütsü aserbo amenoka de. Ta sünung ya iba mapa inyaktepba mapang process asüdangji küm kwika shibo agir litsü? Kümji odang pezü pungu ka bosa kir lisa diji. Kechiba süra bangla class pungu nungi ti tashijibo asenoki asenok sasaji nokteter naji. Aser melentettsü. Saka 9, 10 jibo joko syllabus ya itsüba asü nungbo. Ta iba atemaji renemshibaji aser approval ji mela melabo mangu. Ta südangji joko tamasa class 8 nung amshibaji na, cyclostyle sa agütsü awa textbook ji. Aritiba yanglur cyclostyling tang ta süngbaji museum nung angutsü lisa. Cyclostyling machine ji. Ta yamaji inyakdangji, joko odang ni küm third ma inyaka songto Jubilee Board nungji. Ta tepiyongji odang ka mesüra kaji process ajibo joko küm pezü pungu ka kia diji. Ta sür tatem lenjiang ICSE board jagi hai ta kizüker syllabus ya külenji joko exam agütsü tenzük. Ta sünung na to chairmanship abena to naoji. Tatem len küm pezü asü pungu ama ka bena. Ya, hau, aji kanga dang takok rong nung iba jaka asü. Ta aji bilemra aser item ajak atemaji tenüngsang tetushia ka züru ya. Nai tenüngsang agütsür ta shia koji. Saka ni jangja nübaji oda hau, ni odang shilemji akia inyaka awaji na, ji odang correspondence akiba aser textbook yangluba nur nungji, niji convener ama sür inyaka ta südi. Ta saka ibaji school board aser arogoi full support magütsü nungbo ibaji makoktsüba asü. Saka ajak yaji hai haora aser nüngdak ajak nungji apensatsü aser talisa textbook renemdangji onok asem pezü memejangji renema. Ta sünung ya iba ama mapa tulu inyakdang, nai mezüng shiyonga aru ama to teamwork aji kanga dang tongtibang. Ta sünung na iba mapa inyakdangji, ne den külemi team up sür inyakba nisung karbo alitsü, mesüra aika alitsü, saka item rongnung odang yabosa, item nisung yabosa kanga dang tongtibanga, aser worth mentioning ta asüba lir bang, nai parnok jaa shi nunga aji kanga dang tajung asütsü. Memeteti karbo dang misautsa tonga liji na saka ka asübaji tanga asenok Ao Senden nung secretary Imtipokim, pa Ao teacher asü aji. Ta sür Pastor Temsüwati. Ta sür iba mapang nung chairman ji Limawati liasü. Ta sür Chidenba, ta sür bo engineer Temsüba. Ta itemji odang ajak nung, oda kechi nüngdaktir parnok mapa masü saka odang school atemajibo ya nüngdaka ta sür banglaji odang tera kata menung dang yaruba, yariba, aser ano kaji Pastor Luinba. Pai pen tanga kaja school ya suit. Iba jagi atuteta de. Ta ajakji Jubilee School atemabo kechi kechisa inyaktetaji bilemdang aonung parnokji metenibo makoktsüba. Ta ji oda keni odang joint effort nung ajakji takoji nguteta ono ta shinertiji. Hau ni.